Ik' ti' yib'antoq yilib'al an ub'al. Ay junel, ay wal jun tzet max ek'toq xol an ub'al. An q'eq ub'al man watx'oq chi yun yi'on b'ey sb'a an yetoq an tx'oq sb'onil. Tam wal yetoq an saq yin. An saq yin k'am chi yi' b'ey sb'a an yin watx' yetoq junoqxa maqan. Tx'oq tx'oq chi ayji junjun an. Chi k'ayaj sk'ul heb' yuninal an yuj jun ti'. Chi k'ay ek' heb' yet chi saqchi. K'am chi yil heb' tzet yili junjun heb'. A jun yob'al tol a yet chi xew saqchi heb', chi kojlay el heb' yuj smam. Chi tit yowal heb' tatol chi saqchi heb' yetoq juntzanoqxa ub'al tol tx'oq yili. Jun sk'ual max ok an yalixh ub'al ti' yin lajti'. Max na'on heb' k'exlen sb'a yet hoq toq heb' b'ay sna. Jun saq hoq toq b'ay sna jun q'eq, k'apax jun q'eq hoq toq b'ay sna jun tz'ib' yin. Axa jun tz'ib' yin hoq toq b'ay sna jun saq. Yet hoq apnoq ok heb' b'ay sna junjun, maqan el sat heb' yetoq sk'oxil k'al yetoq junoq miman pichilej yet k'am chi txekloj aj heb'. T'inan k'al yapni heb' b'ay stx'at yet k'am chi ilchaj aj heb'. Ato yet sq'inib'alil yet junxa k'u hoq tx'oxon aj sb'a heb'. Max ton wal yun jun snab'al heb' tu'. K'am junoq heb' max ilchaj ajoq masanta yet junxa k'u. Toxab' max k'ayaj sk'ul heb' yet ajnail. Axka heb' icham animaxa, maj nachaj el yuj heb' tzet max yun yek' jun aq'b'al tu' yuj heb' yetoq jun yalixh ub'al tol k'exan yili. Xew tu' max yaq'on ok junjun an yalixh ub'al sq'anleb'al b'ay heb' ajna. Max q'anlen el an tzet yuj xan k'am chi sje' kosaqchi yetoq juntzanoqxa an ub'al tx'oq yili. Majxa nachaj tzet max yun spajtzen heb' mamej tu' sq'anleb'al an yalixh ub'al tu', yujtol k'ixawk'ulaltaqxa b'ay heb'. Atax yet tu' xin max k'exb'oj snab'al heb' an yalixh ub'al tol tx'oq tx'oq yili tu', max sje' saqchi heb' yin junejal. Axa smam heb' max kuychaj k'apax heb' kajay yin junejal.